Menyih, date pen menyih, shepu September li me, Madhya Pradesh me, netan ja yoi sheko, ang tüoyange yoi sheko ünao, wangpeng pen me tu ngoipu naoya yayange phatte tai. Nyishupa nyih jam, i ang tüopu sheko ünao, oi jam no i hatüopa sheko nyi yayange phatte tai she ipu. Hatüo hüke jainang, imanpa me police station me moppe tapu. Aoyin aophei phatte ape hüke mo yongmei ngohlak jingne she. Hüke iman-e hüke taisho finalize ne mengpu ngenang. Tiange na mapu social media me, gari ümei shong me hüyange motorcycle ümei shong me photo yepange, hükepu games no kema hüke ngin tüonang ke ja she lolampu ma ngenang, hüke me, ao yepha shilak jingne she, moilan ken tengye ao she, jaine tamnang. Tiange na ükhaopen noi jeng jao te aohi noi yepha, hakpalan noi yepha, ministerlan noi yepha, tüokhei me, tüo ngin lak lak yeji kema haja haja, aohi phalak. Aohi-o yepha, pastorlan noi yepha, missionarylan noi yepha, ao yepha, tüokhei me, jeng ja ngin tüolak she ao yetelak, üjingha yoi jilo poro she hatüopa jaine tamnang. Maharashtra me nyuyong ja, 2020 me naolam nyih ja jamshepu, hüyange tenyih 2025, wangpeng nga phei me, nao peli nyih ja mong me jamshe, Maharashtra mepu hospital me hüke puyangki ünu tüo nahalan peli moilan, hüyange inyu-e nga she iyange iman nga meiye ngohnang she inang. Dimapur me Kitosi sheminpu naoya-e fake currency, ngin, duplicate ngin, iye hatüopa pheile yengkheipu ngenang. Iye ngin khonga original ngin pha kema, duplicate ngin haja ya-e pha ye hüke leike she policelan-e tongwan hüke i ngenang. Leppu ja me ngin lak ja fake currency, duplicate ngin yahlak ne nang kema, 50,000 haja ti japen original ngin yahlak hüyange duplicate ngin lak ja i phalak she lolam-e hüke kahta te lolam ngohke she ipu ngenang. Hüyange hangke kahta te lo shi ma, noi numan-o hatüo ngin phei shak nyüohu she duplicate ngin üja she lo-e, original ngin khonga yeji kema haja pha. Tüo original ngin jonyange duplicate jang ma she hat te yeji kema dukanlan te kem jaja shakyange, hatüo ütingyang she kahtalan yonge, i lopum pha shihu ja she, ya-e hüke kuphekpu ngenang. Policelan-e tongwante kilometer taphei nyit Chetima jing, pake Kohima te ongpu lam me, hatüopa four lane mengpu jingne hatüopa lam me kemnang hinang, iman Chetima jinge hatüopa lam ponpu ngenang, meimeiye lingtüoh hüyange kemtüoh shepu ngenang, meimeiye lam yelingpu jingne she hatüopa iman hatüo lam ponpu ngenang. Tüo jingne, sokali te Rengma Silosi hüyange Western Sumi Youth Front iman-o hatüopa lam ponpu te support ne mengpu ngenang, iman-o sokali te mamshe lingya hüyange iman-e demand ne mengpu mamshe jaiya ao she, hatüopa society nyi kaiye-o iman-o sokali te ngaowe tampu ngenang. Confederations of Nagaland, Chamber of Commerce and Industry, iman khunge hüke ipu ngenang. Ita hüyange balu hüyange yongkhoi, hatüolan-a GST under me peinang shinang, GST yahnang hinang, GST katinang hinang, hatüolan lam ta, tüokhema mapu gatelan me, unauthorized gatelan-e illegally yesupe ngin shaipu, hatüolan te sokali-e laktüoh she ngaokeng lepu ngenang. Hatüo te administration lan kaiye hatüo te lei follow up ne menglak jingne she sokali kaiye nyinge tampu ngenang. Aoshinne unauthorized gate, sokali yeshingpu aoshinne gate ngoipe hatüolan üshei pone, pontok she sokali ngaokeng lipu ngenang. Nagaland Board of Education Department lan-e ABAAR ID, ABAAR, ABAAR ID, moilan student lan te jolak jingne she moilan school te iman-e ngaokeng lipu ngenang. Hatüo APAAR jing full form-a hanghe she she kema, Automated Permanent Academic Account Registry she inang. Hatüopa moilan school me aoshin, sokali phang me, sokali shingpu, school ngoiyape iman khongkümpu school me hatüopa APAAR use lak jingne she iman-e ipu ngenang, tao full form na iyangpu, tüokema nahalan to ngainimni exam me wongpong mengnok, moilan-e hatüo mei shing ange ao she china tamnang. Doctor Lohor, NPF mepu, NPP te, NPF mepu surrender ne mengyange, NPP te join ne mengpu ngenang. NPP-a hanghe she she kema iya, hatüo Meghalaya mepu Chief Minister i lingpu, hatüo party ngohnang, NPP jing full form-a National People Party ngohnang, tüokema hatüo shingne tamnang. Meghalaya me minister te tengoi resign ne mengyangki, hatüowa hangne she wante iman jing portfolio, hatüopa jaileiye lak jingne she, reshuffle jingne she, iman-e resign ne mengyangki she ipu ngenang. Tenyih, menyih, date 17 nyih Modi party ne ngohyangki, hatüo me wangpa ne Russia President Putin, Russia President ne wang ne wish ne mengyangki she ipu ngenang. Ukraine jing President ne ipu ngenang, Donald Trump me, America President Donald Trump me, hatüopa Russia lante nyamshaolak jingne she mapu ime wong ngohnang she ipu ngenang. Russia hüyange NATO iman yonge ju yemeipe, hei hoklak ne o tapu situation yemeipe tapu ngenang. Hatüowa hangne she kema Russia lan jing drone, wang me pupu, kahta yeshotpe pupu, linpu kihpu ngohnang, shisui shepu, linpu pei shisui ngohnang drone-a, hatüopa te drone she nang, hatüopa kaiye, hatüo Poland shepu, nyoi te, yikeng kaiye ongpu jingne she Poland lan, hüke-e, NATO country lan te iman phei jamlak jingne she iman country te nyikpu jingne Germany, France hüyange America hüyange mapu England country lan jing fighter jet hoklen, wang mepu yang hokpulen hatüopa Poland country te peiye hoklak jingne tampu ngenang. Hangne she ma hatüopa Poland-a NATO country me under me ngohnang. NATO country sha iman country tapan phei nyei ngohnang iman jemyange. Aoyinne, aoyin country-e iman country te polak hatüopa country te jemyange, nyah tükke tükpu ki lüklak she tampu hatüopa iman articles number 5 me ngohnang. Tüokema iman-e hüke peipu ngohnang hüyangpoi Russia pheipa chingha hoklak-a wannok, yehoknok, iman-e chingha nyamshaopu ne hei shinok she ipu ngenang. Western media lan-e India-a chingha red line par ne mengpeang, cross ne mengpeang she ipu ngenang. Hangne hima Russia hüyange Belarus drills, military drills yahwante, hatüo drills-a iman-e wehok wante hangke hoklak, hangke kemlak, hangke hayinglak hatüopa nyüopu te ipu ngohnang, hatüopa nyüo lei tampu te hatüo training yahpu te ipu ngohnang. Tüokema iman-e hatüopa Belarus hüyange hatüopa Russia lan hüke-e nyüo lei training yahwante India kahta-o, kahta terem ja phei me nga iman phei ome training yahyangki she ipu ngenang. Hatüopa jingne hüke Western media lan-e hüke imante ipu red line cross ne mengpeang she ipu ngenang. Israellan-e i peipu kih, Gaza tehsan wulak-e she ipu kih-e, shaji, Gaza me angai wangnang she Israellan kaiye hüke i tampu ngenang. Hüyange Israellan-e Houthis lan jing water port she kema, yeng me kempu linlan lak jing te ipu ngohnang hatüopa tehsan-e kep tamyangki she ipu ngenang, hangne iman-e keppu she ikema, hatüopa port kaiye Houthis lan-a, Houthis lan te yonge la, hüyange missile hüyange bomb lan hatüopa water port kaiye Iran mepu supply pha ngohyangki shenang, hüyange Iran-e Houthis lan te supply pha kema hatüo kaiye Israellan te keppu jingne she, Israellan kaiye hatüopa water port, water station she ipu oklak, wa tüopa hatüo keppe mengyangki she ipu ngenang.